नमस्कार। कविता शैह्र पैह्लो पैह्ल गे। कवि श्री दीनू भाई पंत। वाचिका ज्योति बख्शी। तेजां भाखड़िया बचारा, कदें दुख बंडै माड़ा। बिंद तेज नेहा सुभाऽ, आखो खाने गी पेई जा। निक्के बड्डे सब्भै खिंझन, ध्याड़ी कम्म कराई पिंजन। ओह्दा चढ़ेआ रौंह्दा धुम्मन, सब्भै आखन बुम्मन बुम्मन। जित्थै होए धाम धूनी, उत्थै दौड़ी जा चुन्नी। कुतै होए साह् बसाह्, उत्थै दूनी चंद जा। जित्थै पेई जा कान, उत्थै तेजां दी पहचान। अस दमैं दʼऊं साथी भलेआं तंग पेई गे, शैह्र पैह्लो पैह्ल गे। दमैं बैठे जाई तलाऽ, पक्की होई एह् सलाह्, अड़ेआ, इक कम्म करचै, इत्थां शैह्र नस्सी चलचै। उत्थै मीह्नत मजूरी करगे, खीसे पैसे कन्नै भरगे। चिट्टे टल्ले लाइयै चलगे, खुʼल्ले सैर सपाटे करगे। बैरी आह्ला चन्नू ठोकर, रेहा 5 म्हीने नौकर। ओह्दी ठेइयां गेदी झारी, नेचा सुच्ची टुट्टी भारी। सिरै पर छत्ते रक्खी फिरदा, बड़ा हस्सी हस्सी मिलदा। इत्थों भुक्खा मरदा गेआ, उत्थै सुआस फिरी गे, शैह्र पैह्लो पैह्ल गे। गल्ल लग्गी माड़े मन, तेजां तुगी धन धन। एह् तूं पैह्लें की निं दस्सी? ऐवें इन्नी बिपता कट्टी। आखां भागें दा गै फेर, तेरी बुद्ध गेई नेर। नेईं तां हुनै तोड़ी अस लैंदे जीने दा गै रस। आपूं अपने हत्था कीती, जेह्ड़ी बीती सै बो बीती। हून निं करेआं आल माल, जिʼयां जान्ने हो त्यार। मसेआं मसेआं लब्भी कुंजी, दिक्खां बेल्ला ना जा खुंझी। जेकर इत्थूं दा रेह्, सारी उमर खागे खेह्, शैह्र पैह्लो पैह्ल गे।